چیز خلاصه؟ آو که نامید نزه. چیز خلاصه، ما شتو نمیلین ده خانه. هیچ خیلی نیه. امر ده خانه شتو نمیلین که گوگرکش مایو می رسوا کدن ده ما ده بینم جاگه. ورتاونه سر از مه امر نه که بور بوش. همو تر اعصابم خراب نه، خبر ندرم چیز کار کنم دی. ما کار ندرم، ما دیرم ده حال اینجی بچیت استه که میگم امی صبا روز، امی روز شده بدی نشنه کری اول وقته. راست ره بگی، شماره از کی ره دیده ایره؟ از کی ره دیده؟ تو ره شماره از کی ره می‌داد؟ زود چو بگی. شماره‌ای ندیده. قد از کی قصه ره با تماس نی. آ، گپ امیه که یعنی بچه خسور از ما واقعیت که استه نه، ای از خاتون شی خوش نمایه، موگه ما یک دنه دختر دیگه. او لالا، روز استون قد ازو خاتو دستی ای یه. زینلا بیا. بیا. خلاص، ظرفا مرفا ششته؟ نه. خاتون تو یا ظرفا نششته؟ و ناششته؟ آ نی، شاو که نان خورده که ناششته دیگه. نه، تایماشن تو ششته. حالا ما تو ره نگفتم که مره ظرفا بوشی؟ والله به که ما او ره ده کجا بوشیم، او قول زگر دوره. ده خانه کشکی خو آو باشه که ما ده خانه او ره موشوشتم. حالا که قول دور بود، ظرفا ناششته بری دیگه؟ نه، ناششته که نیلی. خیر، آخر موشی. کی موشی؟ نال کجاش موشه؟ خیر باشه، آو نال گرمین تندور ایشتم، نشت مورم موشی. تمیز هستینی خو ده آو گرم موشی؟ چیز کار کنم دیگه که آو نیسته ده خانه. آو نیسته. تو اونچه کالا تو شوشته نمیتنی، ظرفا تو شوشته نمیتنی، آو گرم بوشیم، آو شی نیت کنم. اره تو روز یک دنه کالا ره بدل نی، بچه خدم لزه بدل نی. بسم چطور موگی؟ اوی دروش ننگه. تو بلده چیز خو بلده ای خانه بری، یک دو جوره کالای از ما ششته آلی او ره ده روی میری. ده روی تو نمیرم، آغا چیز ده روی تو آوردم. راست موگی، مام از خودم دره، دست و پای دره. هر روزه دیگه شی قچر خشک نموشه که دیگه شی لوجنی ناششته پرتاو نی. بری نه، ده ای خانه ماشین کالاشویی که نی نه، لامزه. ماشین کالاشویی استه، تو منده آ خوش کار. بر قدر بیست گرد از ما قدر قطوج بید نکو، بر آو ما بیرو. هم شما خو ده دل خو باد درین دیگه. نرم دیدین غوش کرنی. بر قدر ترانک. او فدای خداش نموگه. همی بیشغه خو خمت ما است دیگه، ده دل خو باد دره خو. بدقلی خو پامای خود خو چی جور کده، ده سر از ما خود خو ارباب ارباب کده، امر کده. تو کجا موری؟ چیز نقل نی؟ اون پس آو رایی شدم، دیگه ره جا رایی شدم. پس آو رایی شدی؟ بیگیر امی ره بار تو بیرو، این ده یک جا استه نون تا ما اونجا مورم میم. تو خود چی کده نموری؟ او ما رفتن نمی‌تونم ده اینو بلکی. مره مرتکه هم یک گوش کنه، مره پس آو که. آو مورم میرم. دگار دو هفته آو عیبه مگه. نه، نه. روز بگیر خود خو دیگه چکننگه لگنده نوردم. بری، زیر آی دیگه برم بیر. نکو، ایلا کو. ای بابا، یکو. ما یه پس آو رایی، دومی شو رایی کنه. او نکو، اون چپک ده پایت درد کرد. درد کرد پایت؟ نکو دیگه، چور نسو. وات سم پای درد کرد. نکو. کالا میشی؟ آ، کالا میشی. کالای لالا ره بشی. ما او ره پس آو رایی نم، تو مره پس آو بره که خود از اونم مره. والله او گفتک ما خبر ندارم. پای این در نکی، گرمیه و چشمه هم دوره. و تو بر ما چیز کار کنم، ما مجبور شدم رفت نوردم دیگه. حالا مو کجای امو ره؟ تو بخی، بد عادت کدی. امو ره چلم کردم، غرم ما خوندیم که دیس خاک مره ده روش. نکو او با این الغر خوندیک نیک ده روی. ما او ره پس آو رایی نه، مو تو ره رایی نه. حالا تو امو گفته، مو گفته، ما دقیقا این الغر خوندیم کردیم گفت. ما دایم موگه، مو که از گفت موشه او که خاطر یکی از گفت چنه یا او کارش نکده. نه، نه، تو بخشیده. خب، تو منگه. او لالا، روز از تو هم خو از وخت ده سیایی یه. نکو دستم. چیز کار کنم دیگه؟ بیکه، چیز کار کنی دیگه؟ گفته مردم قسمت دیگه، بخت دیگه، چه نیست. چیز کار کنی؟ بخت هم بد ده او حد نیه که تو عدد دلجیک دل چیز کنی. موری اور، ما پس رایی نم، تو موری اور میری. نه، چی بفهمم؟ خوشکی مال ره جارو کو، تو موری جارو نی. او را متدل دلجیک ده راست ده سیایی یه دیگه، روز از تو نخاد بیش نخاد. پشت اینجا عکس بگیرم. والله یو، ما امو دختر که ما ته چیم کددم، روز اول هم تور گفتم که امور بری بلده ایت بیگیری. از وقت آبه ایت دیده، که درفت نه، ما دیگه دختر خوش کدم، امور بری میگیری. آلی هم که دیر نشده تبال ره. میره، اگو کار کو، امور بری بلده ایت بیگیری. او بیکه، ایش چیز کار کنی؟ یه درای فلان، یه نظری، دختر مردم را ما یله نمیته، نمیره. چرا یله نمیتنی؟ روز از یه ده سیایی یه، زندگی بلده شمو جور نه، نه، یه بتر زندگی شمو خراب نه. والله گفتم به خدا، گفته تجاک بابت راس موگی، راس موگی. کری اول وقت، ایمال هم دیر نشده. یعنی الان خوش ته باغ اونجا رفته را میگرده، عکس میگیره، میره پیام بازی نه، که تلفن زنگ میزنه، ده تو آبیخ دیگه دیست ده کار نه. آ، دیگه ما تور توش نم که برو، اور توش نم، از وخت تور توش نه. اما چقدر موشه دیگه؟ ما بیشتر گفتم قنجش، گفتم میالی همینجی مار یک آدم موش کنه، یک مردم موش کنه، یک ما مثلا سیال بدرم موش کنه. ما افتاوه گرفته تازه سون جوی مورم. موگه ووش که آو آوردو ننگه، عیبه. مگه آدم والله ده خانه خو هم کاری نکنه؟ ده خانه خو هم والله تو آو نمیری که ما مردم مره بد موگه. از بس ما مجبور شدم دیگه، قمیار گرفته، اون گفتی مردم، سون لب جوی ایدک ایدک اشتراک زدم دیگه، اون یک آدم او گوش داشتم. قضیه خاطر دیگه خوب نام از ما داغی میره. اون دفعه مو گفته که باقر خگروی سر کن، خاتون خاتو و زوستو اونجی میخندید تا بیگر آو میره که باچیم کالار موبره قد خاتون خو موشیه. او کاش کالار ستره شوشته بیتنه، موبره، ترمال از وخت کورم پیش نه که بوبره ده جوی. والله گفتم به خدا چی بگوم دیگه ما ده ای باره. تر گویی عاقل هم مهم نیه، میتره که ناسبار است تو جدا مزاش نیه. یا چون بد نیست که دونی، بشت برو. والله اگه بفهمم به خدا بیکه، یعنی چیز کار کنم، چیز ده چورت مندم دیگه. چیز، بد نیست که دونی چیز کاره. او ننه خاله، اینه بیری تو. ما اور رایی کدم که تو برو آو بیر، او رفته قمیار ده دست شی که باقر خگوی دیده، ایر رایی کده. خیر، خیر، او بیری تبال او بیری و تو بیری نیه، او بیری نوانده یه، دویم دیگه او نوانده یه، قره قره خوب موشه بخیره. او تو نبود، نه مادر مو چرا نبود. ما خوش خوشنه، ما ده لزیم استه که لاله مو ره شده سیایی، او چی رقم کنه؟ او انمو دی عقل ده 7 سالگی نه ده 70 سالگی. او که روز اول لیتره، او روز در روز بتر شده موره. ای هم دیگه شده، یه ده غم شی نیه، او هر چیز که او گفته از وختی صف فعله هم شد دیگه. او روز سن مو کالار گرفته سون جوی موره، امروز سن مو قمیار گرفته سون جوی موره. حالا یا به قد کوچ تو را را نبردو، اون مکس. بیری تازنده یه، قره قره اونجا میره کار یاد میگیره. قد کوچ تو را را نبردو، لچکلا نکو. بیل قره قره مو خود چیز بین کوچ چک یاد بیگره کار. کار نده، کار تو ما کار ندرم، ما دیروم. آلی اینجی بچه ایت هسته که موگوم امی صبا روز، امی روز شده، بدی ش نه، کری اول وقته. نموشه. آخر او تو پاک کشت فره و خیلی استون شد که زاش نه یاد بیگره کار بار. دویم دیگه تو داشت، خدا یار تو. او هم از او چای پوت بیننگ نباشد که شیخ کالا شوشتو، دزب شوشتو و دو تشک نزدیک تو میشد که نه غیرت. او مشکل، زیاد پشت توره نگردین دیگه، خود درد سر ندین شی. عقل موگه ده 7 سالگی، نه ده 70 سالگی. او اگر موکد که اول موکد، که نکده دیگه از اول از او توقع نکنین که او ادب نه. تو بیری شنه، تو بیری هم پشت توره ره گردیم، تو توره افتاده. سیکو، نرو که بله خاک موری، ما کالا شوشتو نه ایشتی. بیا لالا یو، تو ده ای باره چی نظر دری؟ آبه ایت که نوت موگه او خوش کده، خوش چیه، اون طرفداری کده دیگه شی. ما صلاح اینه ده پای خود تو، بارو تو نگی که ما توش که نگفتی. نه بیکه، بابا نه، امو دختر قنبر ره موگی بیکه؟ آ، آ، والله امور موگوم، خوب دختر غیرتی یه، امیتر صبور، کارگر، پاکیزه. امور ما گفتم امور بیگیر بلده تو. والله دیگه چاره ندریم خو. ایمال هم دل. آلی ما چیز کار کنم؟ آلی ما چیز کار کنم؟ جور نمون موره. او بنده خدا، او والله مره که قبول نه؟ او دی، گفته مردم که پیر شدم رفتم. نه، خو دیر نشده، تازه ای چند وقت دیر شده دیگه. او بنده خدا، او حالا که مار قبول کنه. قبول نه؟ او چی رقم؟ او مثلا بوگی همی آلی مو چی رقم اور ای مثلا مو که مثلا امور بوگی، تو بوگی امی لاله ازمور مثلا شوی کو یا مثلا بیری ازمو شوی دیگه، تو چی رقم بوگی اور؟ چی رقم بوگی اور که نموکنم، موگه فقط بلده از مو نشم. نه، اوش تو فقط از اول امیر صف چپ کو، دیگه ده ما بیل دیگه، ما بلده تو جور نم دیگه. ده قصه از اوش، ترایش نش دیگه. تو چیز کار نی، چیز کار ننی، چیز موگی، نموگی، اوش دفاع از مایه دیگه. آلی امی آبه هم چیز کار شنه؟ او خوش کده آبه مه بود، نه، آبه هم از قنجغه بیرون شی نیست. خیر، تو که خود تو بوگی که ما ای میده کارم نیه، او دیگه آبه تو تور گفتن نموتنه دیگه. آلی آبه تو هم فامیده دیگه که امی بچه از او تایم نده، بچه نشنه دیگه. تو خود که نه جواب بدی دیگه آبه تو میره کار دیگه دیگه، خو. امیره نشد. ای ر هم یک نه طلاق شی میدی، نه کدام گپ موگیم، اون مو آدم ر مینجی میروم، شاید ای خود کم جمع کنه، اصلاح کنه. نه، اوتو نموشه، دختر مردم ره، ایش هم اینجسته، او آرتش نان دده نمیتنی تو. بلکه او ایش خلاص کو، اور بیرو. والله آلی امیالی مثلا که تو امی مو که امور بوگی، تو امور بوگی که تو بیری ازمو شو به اصطلاح، یا امی لاله، امی بچه خسور ازمر شوی کو. تو چی رقم از او خواهش نه که قبول کنه مار؟ نه، نه، والله اگه قبول کنه، او فکر نکنم قبول کنه دیگه پس بیری. تو ده غم از اوش نشو، ما که بوگیم او قبول نه دیگه. ایمال هم قدر دیر نشده که تو بوگی ما دیر شده یا ما پیر شدم. نه، هیچ وقت دیر نموشه. ماهی ر هر وقت از آو بیگری تازه یه دیگه. تو ده غم از اوش نشو، ما جور نم بلده تو، تو هیچ چورت نزن. فقط اول امیر صف شی چپ کو. ایره چی رقم چپ کنی او بکه، ایره چی رقم چپ کنی؟ خاک نی خود خو. ای چپ کدون ازی هم که چه گپ، اول ما دختر مردکه ره والا گیر توم گفتی مردم که ایره خنجه زندگی کدم، اول ما اوره مشکل طلاق کنوم. خو نموشه نه. چیکه نموشه؟ در یک صورت موشه که ما مثلاً خنجی قد ازو بوگوم، بوگوم والا یو کار نمونه، یه تا خانه ما یک دانه خاتون دیگه. او موقع اوره اگر مثلاً قبول کد ما ره دختری قنبر، او موقع بلی ازی میگرم. او رقم کی قبول کنه، از وختی او قبول ننه. قبول نه، زاری کده قبول نه. او قبول کد کد، که نکد ایلا کو. یگو دانه دیگر از اینجا پیدا. خوب آدم نیه، یا که تو ایره میگی کی باشه، ای نباشه. یا زود نباشه ازی بهتره. ای باشه ازی دیگه بهتر نمیخوره که تو میگی باشه. یعنی تو میگی که بیخی ما ایره طلاق کنم دیگه ده خانه. آ، ایره طلاق کو، دختر دیگه که هر کس، دختر قنبر نه، یک دیگه بهترینای شی بلدی تو پیدا نم. آره، آره، آبی جان. چیز کار کنم خبر ندرم، ای یک زگری ایپسو گفتنی امو تو امر بیجای مونه، سر از ما کلکل مونه، نق نق جیغیم. اگر کار کدوم هم امو بدقلیغی خو مونه، اگر نکدوم هم. خبر ندرم آبی جان، چیز کار کنم، حال شده دی. آره آبی جان، ازی که چشمه ها یک دانه او نزدیک بود و خشک شده آو شی، آلی او دیگه دوره، د اونجی رسیده نمی‌شه. از اگه ما بیخی پایای مه هم درد نه، خبر ندرم چیز کده آبی جان. او دوره، ای دم که ایپسو گفتنیم دم لازم میگره کالای خو لوچ نه پرتاو نه، سر از مه امر نه که بر بوشو. امو طرح اعصابم خراب نه، خبر ندرم چیز کار کنم دی. آره، آره، آبی جان. او آبی جان، تا کی ما پرده گذاره کنم، چیز کار کنم؟ اما آلی هم بیخی کاسه صبر مه کو لبریز شده گفته مردم. خوب آبی جان. خوب آبی جان، خوب. تا وسم بگرده ما پرده نم. خوب. اینالی اوره چیز کار کنی بیخی، اوره چیز کار کنی، ما بیخی ده چورت مندم به خدای، ما آلی بیخی نه ده آسمویم نه ده زمی، بیخی ده بلا، او جب جب نمی‌خوام اشته کلکال کنی. اینالی اوره چیز کار کنی، نظر تو ره اگه بخوای مثلاً مو خبر کنی که مو تو ره میگری یا مثلاً تو این رقم، اینی تا گپ هسته دیده، همین قضیه قد ازو شریک کن، تو چه رقم منی اوره قاصد راهی نی، چیز کنی؟ او دیگه ده همزو نشته دیگه، ما اوره خود مه جور نم، آن، شماره شی دره ما، ما اوره هم زنگ می‌زنم. راستی؟ آ، زنگ می‌زنم ما. خو خیر کون، اموره جور، اموره یک زنگ دی بلای تو، یک زنگ دی، اموره یک چی کو، به خدا ما بیخی هم زندگی از ما تلخ نه بیخی، خو تو اموره یک زنگ دی، واقعاً اگر جور دی خیر، باز شیرینی دری. آ، نه، دغم شیرینی شی نشی دیگه. ما که سر ما چاپ شنه، مو خود شیرینی دیگه. جور باش، زنده باش. ما هم ده امو سر دادیم، خو ما زندگی مه قدر تباه به خدای. تو تلفن خیر، اموره یک زنگ دی، برو. والله باز پدرش نالت، والله گیر طلاق کنم دختر دیگر بیگرم، هم ده آغیلک نقل جور موشم، نقل سر زبان مردم موشم. اگر قد ازی پردک ده برم، گذارک ده برم هم نموشه. اگر ما صد پرده کنم، ای که کار نکنه، دیست خو ده کار خانه نزنه خو، بازم روز از ما سیاه دی. یک روز از قد لالی خو ما جدا میشوم، خو زو ما چیز کار کنم، از ای ترا یک دو روز پیش مجبور که ما پیش ازی خاتو کنم. مجبوریم دیگه، مجبوریم دیگه، مجبوریم دیگه. بغیر این که بلی ازی خاتو کنم یا ایره طلاق کنم یک زن دیگه بگیرم، دیگه هیچ راه نجات ندارم ما ازی کار. باید این کار کنم. بابا، بچه شوی تو ره خرد کنم که تو ره ازی خانه تو گم کنم که نفامی که از جا رفتم. اوی، پام خو ره، ای چیز خیلی قرقر بیرون کد قنجیغی خو. این باقر ره موخایه سی ده چی بره. باش ما ایره تعقیب کنم، خیر. یا او چیز نقشه دره. چیز کار کدی بکه، آوردی؟ تو زنگ خیر کنی، اموره یک دفعه، چیره خاموشه؟ ما که گفته مردم که تای پای مه منت بل بل موشه، الا خو چیز کار کنم. اموره خیر کنی زنگ دی که چیز میگه، احوال ماحوال ازی معلوم شود نشد، احوال چیره خو موشه معلوم موشه، قبول کنه. او، بسم الله، بغم خوره. باش که چیره خو موشه. الو، سلام آغای. سلام آغای جان. خوبی، جان مان جوره، بخیری، آبه تو سه خوبه؟ خوبی؟ شکر خوبه. شمو بخیر، جان جوری؟ شکر، خوبی. کجا هستی؟ کجا؟ درسته، احوال از من گرفتی؟ الا احوال تو ره ازی پاس تایم میگرم. جور باشی. کجا هستی؟ چیز کارا نی؟ در خانه یم. دیگه کیه قد تو؟ هیچ کس هم نیه. وا، تنهایی؟ الا قنجی تو یک گپ درم. گپ اینیه که اینی بچه خسور از ما باقر که استه نه، ای از خاتون خو خوش نمیه، موگه ما یگو دانه دختر دیگه، تو اونجا تای چیم ندره. از وخت ما تو ده دیلم بودی دیگه، گفتم باش قنجی تو صلا کنم چیز موگی. صلا از تو چیزیه؟ نه، خاتون چیره خلاص نی اوره؟ خلاص کنی. نه، اوره خلاص کنی دیگه، دیگه رای نزو دیگه. ای امو تو بچه یه که تو ره خوش نگاه نه، ما هستوم دیگه، رای نزو دیگه ازو باره. راستی، او اگر خوب نبود، خاتون ازو چیکه او خاتون کدنه؟ او خاتون ازو که استه او بیسوره، او خاتون بشو نموشه او. او تر بیسور خاتو یه که او ده خانه نه صفایی دره نه دیگر، میتکی گرد فقط بلدی خو میگرده، دغم کار مار نیه. دغم ازی باقر بیچاره میده نیه. نه، او خاتون ازو او تو خاتون نیه دیگه، او خاتون خو ره خوش ندره، او خاتون ازی که استه صفایی ندره، ده خانه کار ننه، دغم ازی باقر بیچاره میده نیسته. ای خود ازی خوب بچه یه، فقط او خاتو او تو خاتو نیه دیگه، او نه آدم موشه، نه آدم بشو استه. امزو ما گفتم ما از تو قدر خوشم امده، قدر خوب چیزی، خوب اخلاق، خوب صبوری، ما گفتم باش ما بلدی تو یگون دیگر رقم پیدا نم. نه، ای خوبه، ای شی ما بلدت ضمانت نم که ای خوبه. فقط اونمو گپه که تو اوره که مو خلاص کدی، مو بسه که بیای خواستگاری که ای بسه بلدت زنگ می‌زنم، خیره، هوشی. ها، شماره تر ام بس باقر ره میدیم خو، یگان وخت اگر زنگ زد بس جواب بیدی، ها. ها، هر دویشم صحبت کن، بس سم بایی. ها، این حال دیگه فعلاً دیگه الی خدا حافظ دیگه، وخت ته نمیگیرم. خدا حافظ، وقت خوش. این بچه تو قبول نه، قبول یعنی قبول نیه، فعلاً اینه شماره شی تر میدیم، چند قنجغه شی زنگ ده، گپ ده، هر دوشی جور بایی، دیگه کار جوره دیگه، خشم هر دوشی هم بایی. والله بچه جان، ولی دیگه ایر در نظریم که قرار قرار ای کار اقدام کنی دیگه. ما دیگه، اینی دیگه خلاص کو، قرار رونی، شماره ازی رم بیگر، قنجغه شی خود تو شماره امزو ر خیر کنی بخشی من بوگی، ما شماره ازو ر بیگرم، ازو پاس او ر زنگ دهم، امو طریق قنجغه شی طبیعی جور پرسانی کنم دیگه. ما دیگه بگیم، چیز بوگم، بگیم ما خود معرفی کنم، نام خو بگیرم دیگه. ما تو خوبی، خو. بگی. نه، چیز کده؟ چیز نقل دیره ناردیشم. هیچ نقل، بیغم بگم. تو دکجا بودی؟ بیغمی، چطور استه؟ یک سر که خان مامه، اینجا که شما سر تم که نبودی، ما گفتم یک خاله بشینم، یلغر خان دیگه، تو یک سر دکجا بودی؟ خو، پس از نه گشته گشته عالم ده قد راش دیگه ده اینجا. اونجا نبودی دیگه، ما کلان نشستم و چون نشسته منده. چیز نقل شماره بود؟ شماره از کی ر میدادی ره؟ شماره هیچ کس ره. چطور هیچ کس ره؟ تو خو صبا ته مو گفت قد راست نقل کونه، قنجغه شی از کی ر میداد، راست ره بگی. راست چیز بوگی ما قوم جان، چیز قدر تورتورگویی یه، شماره هیچ کس ما ندیدو. تر موگی ما شوملی بی‌حیا، تر موگی راست ره بوگی، شماره از کی ر دیده ایره، از کی ر دیده تره، شماره از کی ر میداد، زو چو بوگی. شماره ید ندیده. قد از کی قد سره با تماس شنی؟ شماره امو نزدیک موتروان بود، شماره از کی بود. موتروان بایی؟ روی تو سیا موتروان، کشکه ما نشنیدشم ده اینجی. چکه منکر مین؟ او شوملی بی‌حیا، تر موگم تو در زندگی ازمو چیز غرض؟ تور چیز غرض در ما ازی؟ چیز غرض مار، ما کار نکدم ده زندگی تو. تو چیز خود زندگی پیش نی، تو چیز اور چیز ده رای کج موبری، اور چیز کار، چیز نقشه کشیده تو؟ ما رای کج نموبرم. غیر از تو یک نقشه کشیده، ما فامیدم آلی. چیز فهمیده؟ دختر از کی ر قد ازی روخ کده؟ دختر هیچ کس روخ نکدم. بر بر، زندگی خو زور خراب نکو. زندگی از من تو خراب کده. سر کن، قد ام سیلی میزنم که. ده. حواس خو جمع کو. تو به زندگی خراب کده، یک سیلی ر مارم ده، دختر دیگه. الا کو جنجال کم کن، شمو بیخی زدین. تو بال مار نشنه. صدای بغش کن، صدای بغش کن. خو جمع کو. صدای بغش کن. چیز صدا؟ آبرو ده آغیل رفت، شمو بخزید. صدا چیز بغش کنی. یک زندگی خو زده گا خراب کده. خود چیز کل جور کده. خود خلی. ته سر صبح کالار جمع که، برشنی زینجی. ما دیگه اینجا حوصله نمیتنم. قد از کی روخ کده، قد از کی با تماس بسر کنی. تو خو کن دی، تر گوم نکنم از خانه. تو خو کن دیگه. او فدای خدا شونوم. تو مر گوم نی؟ تو تبال نام تو قد پنسل نوشته یه؟ معلومه، معلومه. برش پنسل نوشته، کیر گوم نه. معلوم شه، باش ما تور گم نم، تو مار گم. چیز خلاص ته، چیز خلاص ته، او گم نام بد نازه، چیز خلاص ته، ما شتو نمرین ده خانه. هیچ خیلی نیه. او مرد خانه شتو نمرین که گوگرکش مایو می رسوا کدن ده مرد بین ام جاغل ده. آره، تو خبر ندری از قضیه تو. خلاص ته بری، چیز خلاص. ما چیز خبر دارم، چیز؟ اینه، نه بیری تصمیم گرفته که خاتو بلده بچه ت پیدا کنه. تو چیز تضمین؟ وای وای، وخرای بخنا، وخرای بخنا. او گم کن خود ته خانه، ابر ابر مرا شد. اگر شد که صبر. برو، ای چیز شه، ال خانه بودو. حالی تیز گم کن.